La EPS Indígena Anas Wayuu te invita a participar de la tercera Jornada Nacional de Vacunación 2025, bajo el lema "Prevenir es vivir, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niños, niñas y adolescentes de 9 a 17, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 26 de julio a la tercera jornada de vacunación. Cuidemos de nuestra salud. Acude en Barrancas a la ESE Nuestra Señora del Pilar. Prevenir es vivir, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI kat Anas Wayuu, jeenajirüin jiakana jümaa joo tü chiiruajatkat jukuaippa e'itiraa makuuna sulu'u woumain jüpüshua'ale. Joolu'u so'u juyakat 2025, eere jümüin: jaa'inmajiraapa aneena jia, jümakuunajiraapa joolu'u. Jaa'inmajapa tü tepichikanairua wane'ewaire jukua jo'uuyuukana suulia 6 juya, wane'ewaire nakua otta na jima'aliikana eekai 9 sünain 17 nouyase, otta ipuonnuu, otta wayuu müle'uyuu eekai aipiruairüin nouyase. Tü makuunakat anasü wayuu jütüma, maliapalasat, kateena o'u jia. Jükaaliijiraapa wane'ewaire jukua suulia watta saalii wanülüü makat aka tü influenza, fiebre amarilla, sarampión, münaka tosferina, rubeola, jia tü koochi münaka otta tü COVID-19, otta watta jaalii. Jürütkaapa so'u joo 26 nükalia kashikai julio sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa yaa sulu'u woumain. Jaa'inmajiraapa aneena jia. Jürütkaapa Warankamüin sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora del Pilar. Jaa'inmajiraale aneena jia. Jürütkaapa joolu'u, jünüiki tü EPSI kat jümüin wayakana otta jiakana achajaajiraashii wakuaippa apüla anaa. Jünaja'uchi waya alijuna laülaaya.